त संगवारी हो, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। तो आप मन कैसे हो, कमेंट में जरूर बताओ। और सब झन ला मोर तरफ से हरेली के बहुत, मतलब, शुभकामनाएं बहुत ज्यादा। तो संगवारी हो, अभी बिहनिया के 7, 7:30 बजे थे, और हमन अभी, मतलब, निकले हन वीडियो शूट करने करके। अभी थोड़ा जात हन, घूम के आबो नदी साइड। तो ना, मतलब, लइका मन अभी से, मतलब, गेड़ी वेड़ी चढ़े के चालू कर दे, आप मन ला दिखात हूँ। ये दे देख सकत हो, हमर कैमरामैन भी घलो जात हे, मतलब, वीडियो शूट करे जात रहे। तो यहाँ पास अभी से गेड़ी चढ़े ल चालू कर दे लइका मन, देख सकत हो। कौन सिखोइस तोला चढ़े ला? हैं? मोर पापा ह सिखोइस हवय। खतरनाक यार लइका है। अभी पूजा उजा नहीं हुए तभी से। संगवारी हो, देख सकत हो, अभी मैं पहुँचे हूँ अपन गांव के धान मंडी, ओकर बगल में हवय औषधालय। अउ यह दे वाला रास्ता हरे हमर नदी जाए वाले, मतलब यही साइड मरघटिया वगैरह भी है। अउ हमन जितना भी वीडियो शूट करथन, यही मरघटिया पास के करथन, काबर कि यही मेर के वीडियो मन हमर वायरल होथे। यही वाले लोकेशन है मरघटिया, देख सकत हो, नदी जाए वाले रास्ता है, तो यही पास हमन वीडियो शूट वगैरह करथन ज्यादातर से। और यहाँ पास हमर दुकान भी खुलथे अभी, मतलब छोटे से हवय, ठेला में लगथे। तो देख सकत हो, ये नवागांव कला जाए वाले रास्ता है और यही पास हमर दुकान भी खुलथे। तो चलो फिर अभी वीडियो शूट वगैरह करथन, ओकर बाद में मिलथन। संगवारी हो यार, अभी तो फिलहाल मैं घर आए हूँ, काबर कि मोर दुकान में ना, मतलब दुकान अभी खुली जस्ट, तो नींबू वगैरह की जरूरत है। तो अपन जेन घर के बारी है ना, तेने मस्त मतलब नींबू तोड़त हन देख देख के, पक्का पक्का वाले। तो दे, हो गया हो। तो देख सकत हो, अम्मा तोड़त हे। तो ये दे देख सकत हो, बाकी तो सब औजार मन निकल गए, मतलब सबकी पूजा उजा होत हे। ओकर साथ ही मैं ये दे नींबू तोड़े हूँ, तेला लेके दुकान जात हूँ। मतलब चलो, आप मन ला दिखात हूँ दुकान साइड के सीन का रहिथे। तो गाइस, देख सकत हो, मैं अभी आए हूँ बोरिंग पानी भरे बर, अउ हरेली तिहार के दिन भी हमन ला भाई काम करे ला पड़त हे। त संगवारी हो, फाइनली हमर एक वीडियो शूट कर डरे रहेन, फिर घर के काम भी करत रहेन। तो अभी फाइनली हमन अपन, मतलब, तालाब पास आए हन गांव के, देख सकत हो। तो यहाँ पास जेन टोनही टमनही वाले हरेली शूट रहीस, मतलब हरेली वाले वीडियो बनाए हन एक ठो, तो ना चौक वौक पूरत रहेन, देख सकत हो, एकदम से खतरनाक टोनही उन्ही वाले। तो सफेद चीज खाए के रखे रहेन, ओखरे नाम से वीडियो बनाए हन। तो वीडियो बाकी कंप्लीट हो गए हे, बाकी हमर कैमरामैन साथ में रहीस हे, ओम भाई साथ में रहीस हे, और वीडियो वगैरह पूरा कंप्लीट हे, टेक हो गए हे। आप ला वीडियो है ना इंस्टाग्राम में देखे ला मिल जाही। तो चलो ठीक है, अभी आगे के सीन ला दिखाथन। बाकी ये साइड आत हे राउत मन ह, जेन मन लीम के डारा ल घरो घर लगात हे। तो अभी हमर दुर्बन भाई ए मेर हवय, तो कहाँ जाबो आज दुर्बन भाई? पेड़ लगाए जाबो हम। कौन में लगाबो? वो साइड लगाबो हम। कौन साइड? नंदिया साइड। नदिया जेन में ना, मरघटिया में एक ठोक लगाबो, सब झन ला छइहा मिले, पीपर के पेड़। ओके, ओके। और कौन में लगाबो का? दारू भट्टी में जरूर लगाबो। दारू भट्टी, हाँ, हाँ, हाँ। संस्कार भारती स्कूल में लाइन से लगाबो। हाँ। और? और अपन मिडिल स्कूल। आमा पेड़ और आमली, पीपर। पीपल। आमा और पीपल के पेड़ लगाबो, है ना? तो संगवारी हो, ये हरे हमर आटा, और ए मेर बनाबो हमन ह वही टोनही टमनही वाले चीज। और देखथन पब्लिक मन के आज के रिएक्शन का रहिथे, आज प्रैंक करने वाला है हमन। तो कैमरामैन भाई, मोबाइल को पकड़ो और अपन अपने काम पे शुरू हो जाते हैं, ठीक है? सब बने रहिहो भैया वीडियो में। बीच में डाल देना अभी। तो गाइस, फाइनली हमर जेन आटा रहीस हवय, तेन ला अपन टोनही टमनही वाले बना चुके हैं। तो चलो, अभी देखथन पब्लिक के रिएक्शन कैसे रहिथे। तो गाइस, अभी फिलहाल हमर कैमरामैन के घर में घलो पूजा उजा हो गए हवय, तो गेड़ी बने हे ओकर भाई के बर दे। तो कैमरामैन, छोटे कैमरामैन के गेड़ी हरे, तो बड़े कैमरामैन चढ़े हवय गेड़ी में। वो कतना जड़ बनाए हैं, देख सकत हो अपन ह। मजा आ चढ़े में? कैसे, फीलिंग कैसा आ रहा है? मैं क्या ही बताऊं यार, इतना खुश हो रहा हूँ मैं। हाँ। हमारे गांव में जो भी तिहार आता है ना, इतना बढ़िया मनाते हैं। हाँ। क्या ही बताऊं मैं। हिंदी बोले ल कोन सिखोइस तोला? भैया, मैं जाता हूँ दिल्ली। हाँ। हल्का फुल्का आ जाता है, छोटा मोटा चीज आ जाता है, ज्यादा बड़ा बड़ा नहीं आता। ऐसने उहों, मतलब, दिल्ली में रहिथो तो इसने गेड़ी बना के चढ़थो का? कहाँ भाई, वहाँ कहाँ गेड़ी बनही यार, हमर छत्तीसगढ़ असन दिल्ली थोड़ी है यार। हमर छत्तीसगढ़ सबसे बढ़िया, छत्तीसगढ़ सबले बढ़िया। का? छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया। हाँ, करेक्ट है, एकदम सही बात है संगवारी हो। काबर कि ना बाहर में रहिथे ना, तेन मन छत्तीसगढ़ी त्योहार के ना, अपन छत्तीसगढ़ के त्योहार रहिथे, तेन ला मना नहीं पावय। तो अभी तो फिलहाल हमर कैमरामैन गेड़ी चढ़े। तो संगवारी हो, ये वाले हरे हमर पूजा रूम, देख सकत हो, पूरा भगवान है ये साइड, और ओकर साथ में ही हमन उपवास रहिस कल रात को, तो पूजा चले, सावन वाले उपवास भी रहिस हे। बाकी सब देवी देवता मन यही रहिथे हमर देवता रूम में। तो चलो आप मन ला दिखाथन। तो संगवारी हो, फिलहाल तो मैं नहा वहा के रेडी हो गया हूँ, और चलो अभी करथन अपन घर के जेन भी पूजा वगैरह है तेला। तो ये रहिस अपन कुछ किसानी में यूज होथे, घर में भी यूज होथे, और अपन बिजनेस में भी यूज होथे। तो यही सब के अभी पूजा करने वाला हन, प्रसाद वगैरह बनाए हन, तेनो ला चढ़ाबो, अभी पूजा वगैरह करबो। तो चलो अभी शुरू। तो फिलहाल पूजा वगैरह हो गए हवय, और चलो अभी तो फिर खाना वाना खा के हमन दुकान जाबो। तो चलो, ये देख सकत हव मोरो खाए बर यही सब मिले हवय, चीला हवय, गुड़ के चीला, नॉर्मल चीला, सेवई और भजिया और सब्जी भी आवत हे। तेला खा के अभी मैं दुकान जाहां। गाइस देख सकते हो, अभी हम लोग शूट में जा रहे हैं। जो हमारा ही लोकल है, देख सकते हो हमारा गांव का आसपास का थोड़ा लोकेशन है। तो हमर साथ आए गाइस डीके भैया है, देख सकते हो इतनी फोटो शूट चलत है। घर कैमरामैन। अभी नॉर्मल फोटो शूट करते हैं हम लोग 15 प्रो में गाइस। तो ये लोकेशन बहुत ही यूनिक है, तो आप भी विजिट करो ये लोकेशन। यहाँ पास नदी वगैरह भी है, देखो। तो गाइस फिलहाल अपन जेन फोटोशूट वगैरह रहिस ते हो गए है, गाड़ी वगैरह ये दे खड़े हवय, कपड़ा वगैरह ये दे में हवय झोला में। तो अभी फिलहाल अभी हमन निकलत हन घर, काहे कि अपन जेन हरेली वाले त्योहार है ना, तेकर का अभी थोड़ा बहुत बचे हवय सीन आप मन ला दिखाबो। तो फिलहाल ये वाले लोकेशन में आ रहे हैं, जेन अपन बैहरसरी के पुल हवे वही पास, यहाँ पास मतलब बारी हवे बोले तो ऐसी छोटे से, तो वहाँ पास आ रहे हैं। चलो चलथी अब। हाँ भाई, ये लोकेशन बढ़िया है भाई फोटो वोटो शूट के लिए। हाँ, चल हेलमेट लगा। और हम लोग गेड़ी बनाए हैं तो कतना जड़ बनाए हैं, हैं? कतका जड़? का कतका जड़? ठीक है, कतना जड़ बनाए हैं। गाइस फाइनली अभी हमन ह दिन भर बिजी रहन यार, कुछ कारणवश से ब्लॉग नहीं बना पाए रहन, तो अभी निकलत हन घूमे बर। अऊ आप मन ला दिखाथन, मौसम भी बहुत ज़्यादा खराब हो गे, देख सकत हो बारिश होही ऐसे कुछ लगत है। तो अभी फिलहाल हमन जात हन नवागाँव कला, वो साइड कुछ भी प्रोग्राम चलत होही, आप मन ला ए टू जेड सबो चीज ला दिखाबो, अइसन हमर थिंकिंग हवय। तो मस्त झंडा लगे यार ये वाले गाड़ी में। बाकी हमर ड्राइवर भी एकदम अल्ट्रा प्रो मैक्स वाले हरे। तो आगे में जेन भी यहाँ भाई देखता क्या हो, काबर कि हमर ड्राइवर हैवी ड्राइवर हरे, कोई भी ला कुछ भी कर सकत है। और मंदिर में हमर गांव के रमायण चलत है भाई, अभी तो सावन भर पूरा चलही, मतलब एक महीना समथिंग कुछ कंटिन्यू चलथे बिना रुके, रात दिन चालू रहिथे भाई। ओकर चक्कर में हमर नींद घलो पूरा नहीं होय। अऊ ये रिहिस भाई देख सकत हो हमर गांव के महाराणा प्रताप चौक यानी बजार चौक। तो अभी फिलहाल अपन निकल रहे हैं नवागांव कला। कति जात हस बबा? हाय गोई। ये दादा। मला पारा जात का बबा? बांट डरे हमर पारा ल का? हमर पारा होगे। हाँ। चलो गाइस, बबा है ना नीम के डारा मतलब घरों घर पहुंचाए काम करत है, मतलब दरवाजा मन में टांगत हवय। तो बबा ला हमन ज्यादा डिस्टर्ब नहीं करे हन, काबर कि शाम भी बहुत हो चुके है, तो बिचारा अपन काम करत है तेकर पाय के ना हमन डिस्टर्ब नहीं करे हन। अभी हमन निकलत हन नवागांव कला, एंड देखथन नवागांव कला में होत का चीज होत है। बात एक बार हो बबा, लेन गा, लेन लेन, एक घाव बबा, एक घाव, एक घाव चल। बता तो, बड़े संगति करबे निर्मल का। हाँ। तो खाबे बीरो पान, नइ कटाबे चारो कान। अरे दादा। हाँ। ठीक ठीक। बहुत पुराना पुराना। तभे कइथे डीके, बड़े के बात ला धरना चाहिए। हरेली के दिन है भाई, अऊ हमर गांव में इतना ज्यादा बाढ़ आय है कि क्या बताऊं। ये हमर गांव से लगभग 1 किलोमीटर आगे है, ये हमर डीके भाई सामने में हवे। अऊ आप मन देख सकत हो, ये डहान भैया मन ह मछरी पकड़त कि लकड़ी बीनत कि का पता, नहीं पता। बाकी मौसम तो कई भयंकर हो रखे है भाई। और दो-तीन दिन कंटिन्यू पानी गिरे, उतना ज्यादा बाढ़ आय कि क्या बताऊं। जब ये नदिया बाढ़थे ना त ये पूरा भर जाथे। सामने से कुछ आत हवय, वो लकड़ी है कि काय, मोहू ल नहीं पता, आप मन देख सकते हो। देखाबो आप मन ला, आन दे कटीर में। का चीज है रे भाई, डीके वो? रत्नम कटीर हो। हैं? यहाँ पास आही। लगा ले शर्त, तो कम नहीं है, लगा ले शर्त। हाँ, वो पैरा आत हे गो। अरे ना, बदबू बस मत मारय यार। गाइस देख सकते हो, मैंने जहाँ पास बताया था ना, वहीं पास आएगा, वो देख लेना। ये दे, यहाँ पास आएगा, देख। देख, मैं खड़े हूँ यहाँ पास रे। गाइस, देख सकत हो। काय, गाय का गा? बोहात है भाई। एमएलए इतना फास्ट है। अभी स्पीड बढ़ गए, देख सकत हो। हो, हो। तो गाइस, कुछ कारणवश से मैं ब्लॉग नहीं बना पायों, तो आज के ब्लॉग ला यहीं पास एंड करथन। आशा है कि आप मन ला ब्लॉग थोड़ा से अच्छा लगिस होही। तो चलो फिर कल उर्स हरे, आप मन ला कल उर्स के ब्लॉग ला दिखाथन।